Meic guayna ta asei tingmik hei ni neihla zaenggaymei tingmik tuang salam tii dat re. Kumna asei dat ni meic guayna rui kingchamlou dat khang twna khatni tat kanmei pary Twnngaichungc Thaymei Ravdawpu 1970 tuang pary khou tei ni meic guayna rui pary baihbaihmei kan tikulou dat ro twna comment khou request guang bam gaymei ta ni how twpui zaeng rui asei hei mi tuang Ruangmei real horror story Theih Tarou Nkhwanmei twmei tuang pary hei kanei tangmei swna meic guayna rui kingchamlou dat khang twna kasiamhlouna raclou datpui tuang the. Mi tuang pary hei tat kanmei ravdawmei pary tei khang suang pat rey kanmei tuang pary e tiki ravdawmei pary tei raclou rey tina the. Mi tuang pary hei Twnngaichungc Thaymei rui kapam akhat le kazauhna Theih Tarou Nkhwanmei pary e. Pary hei tat kanmei rav ta dawmei pary tei na kinggay puni ni ping puni ni khatni asei tuang Theih Tarou Nkhwanmei pary hei na kinggay puni ni ping puni ni twmei thu thay mak khe tiki nangniw kingmei guay ruina nangniw tuang comment khou tei satowlou dat pu tho twmei lat bam hei ni abiak thangc rui tithaylou nimei lat bam akhat the. Gay the kummei thei ntaw thu asei tuang pary hei ni kahow datmei sw di kho. Ruangmei real horror story Theih Tarou Nkhwanmei episode 1. Twnngaichungc Thaymei rui ravsic ta daw makmei ganv khou rui Pungsanmei twna kawmei kailuangc khou hei kaile kasing gay makna lungc bam khwan e. Khatni tanc ruina tuzangna lungmei hei kaniw tuang thouc swna lungc bam khwan e. Sa pu khou mi tuang kailuangc khou tei kaile kasing ruh khat ruh kaneina lungc bam khwan e. Kailuangc khou hei kaikhun kasing gay mak bam khwan sini khat khat kai kaikhun khou tarai tatmei hei katup sina lungc guang khwan e. Tingzin neihzin kai e thei, duilou luai lana khatni kakai duimu guay tei zu padik ngamlou lana, katow kana guay ta, mei ram kasiamh tho, aniu zing kai e thei nang pou kai thu tarai tat khang twna kaikhunpuipu guay rui diu rap rap bam khwan e. Mi ganv khou tei thu kailuangmei guay ni khat khat kai khou tarai tat khang twmei hei pinglou rihmei tuang makna lungc guang khwan e. Kum e tiki aniw mansei nana kailuangc khou theihmei sumei patpui tingmik khou thu tabui tabui bumaeng gay makmei guay rui ni bu mak ge twna thu sa khang thu mak ge. Tiki mansei ta phuploumei bam twmei thu tarou luangc kumhmei bam khou tei thu bu rap rap e twna aniw ni ariuna bammei tei e. Kumna mi ganv khou tei Twnngaichungc Thaymei hei Pungsanmei kailuangc khou swnu naunianmei mansei akhat nai the twmei kaikhun chu e thei, kamei ni siamruai sw khang khatni mik rak duangh khang twna tat rap rap bam khwan e. Khatni mansei baihmei guay thu kakai kakai thangc katuang katuang taanv sinmei azuh ni nai tat dat twna kaniw kai kai thangc han dat rap rap bam khwan e tiki Twnngaichungc Thaymei thu kakai khou han guang dat makna nauna bammei kai khou tei mik rak duangna khatni zip zut rap rapna tat bam khwan e. Zaeng neih khat kailuangc khou tumei meicpui akhat puan gay makmei towlouna twna ngam mak ge twna bam khwan e. Mi nungc tei Twnngaichungc Thaymei thu kakai laupuk thangc katuai kating bang guay ta ni zauc zut khatni gu ga sarim guay ta ni lau zut twna tat lana han guang datmei tingmik akhat khwan e. Kumna Twnngaichungc rui kakai han guang tangc datmei ganv khou thu kapui rui Twnngaichungc ta, Zianpu, nang pui kaipy thu bammei asei hei puan gay makmei rui towlou tina e twna kakhang ngam mak bam e tu e. Khou kiu nang ni aniw tingzin nap tu tana ni nap tu mak khou ni tarai ganglou zauc tiu, ngam mak hakna sa bammei lat guan kumcna chu e twna Twnngaichungc khou sa the. Kumna taw hei kapui ruina Twnngaichungc ta, nang pui twna sa bammei hei kapui ling thu hamh mak ge tiki kapui thuakmei akhat ta re. Khoutei Twnngaichungc rui, apui kaipy thu bammei kiu thau sini apui twna kapui khou than dat the. Kumna kapui rui Twnngaichungc ta, nang pui lungbi dimni ta si twna daw the. Kumna Twnngaichungc rui, o o, thay the thay the, kum khou rui tu bo, tabui twn tat khou rui tu bo twna than dat the. Kumna kapui rui, reng bang thu, kunpui bam thu tei karana ganv phu luila tat khou rui e twna sa bam e twna daw the. Khoutei Twnngaichungc rui, tabui sw khang tram apui thu heikumhmei ravsic bam thu tei karana ganv phu luila tat khang e twna tat lun tuang sw ni twna sa the. Kumna kapui rui, thay dat mak khe, tu khang zang khang thu mak, tu makna thu nuh mak tu timei thu, karana sini tat gui guina tat bam lana khwan thi ke twna daw the. Khoutei Twnngaichungc rui, um, um, gay the, gay the, gangh talou zauc puni muay di the, thow nai dat di na, kana ai na sini gangna zauclou mak ge thei, twna daw the. Khoutei kapui rui kian, kum the, kum the, gangh zauclou ti thu, twna sa the. Kumna Twnngaichungc rui kian kapui khou, gay the, gay the, apui, kummei thei ai dilou ni he. Kumna ai dilou bammei da khou nang kian akhang nap kuak kasiamhlou bam khwan thu, ai dilou luaina nap tu luai dat rap mak gangh tat pan the apui deng tu ko, twna sa the. Khoutei kapui rui, E, e, nap ganv kiu thu, kala daw tei rui nang nap dapna han guang dat puang the, twna chamda luailou ngam bam the, dui khou lou luaina gut tu thu, tu luai rap mak nang pui deng tu khou gangh tat khang kiu, twna daw the. Kumna daw thu kaganv kasek tang Twnngai Chungc tei dui kiu ni lou luai dat twna nap tu khang gut the. Kumna Twnngai Chungc tei daw thu nap tu khang gutna dungc keyna kapui khou sa the, Apui, ai kala daw tei akai lau thu, gu le ga sarim le kaniw launa bam khou tei, apui lungbi dimlou kailou biak thangc tu rui mansei ganv khat ganv nai khwan, ntumei khwan chu e. Ai thu apui le kaniw kiu sini keyna loupu khou, ai kumna gu le ga sarim le kaniw lau khang keyna tat bamna khwan de, twna ninglou tuang e. Tiki apui naw nimei tuang meng biza the mi tei, twna kapui khou cham chu the. Khoutei kapui rui, Mei khou thu, mansei baihbaihmei ni nang pui kailou biak thangc tu tei tat ruanna bam dina khwan de, twna daw the. Khoutei Twnngai Chungc rui, Mei khou thu kum di da, tiki mansei thu how mak dat dat tu ne, twna kapui khou daw dat the. Khoutei kapui rui kian, Nuh the, nuh the, gay the, gay the, nang tu nimei nak tei tu sat satna, nang pui deng tu khou ganglou zauc ti thu, ai ni nang pui ta kala daw tei thu, loupu thu khou tatna bam tina khwan de, twna ninglou tuang the. Tiki Rengbang thu kunpui bam thu rui karana tat re talou rap mak ai, alungning khou ramh ning khap khapna bam tuang the, twna sa the. Khoutei Twnngai Chungc rui, Thay dat mak ding khe da, aram kailuangc hei, twna sa the. Kumna daw thu kaganv kasek tang Twnngai Chungc tei ni nap tu bammei tei tu luai lana, kapui naw bammei kai thu kiu tat khang twna chamreng thau the. Kumna daw thu kamei kapui deng khang tangna, Apui, nang khang kiu kum nai a, ngam mak nai a, twna than the. Khoutei kapui naw bammei rui lat zengzengna dawna sa the, Kala daw, Rengbang thu ganvlui laa tatna han gang dat tiki, mei ram sw sw e twna salou khang thay makmei ram sw sw thau tuang the, twna daw the. Khoutei Twnngai Chungc rui kapui ta nzianmei ram phut phutna luna sa the, Nang thu Rengbang thu kum khang nang rana ganvlui laa tat khang e twna tat bam tuang cho? Ganvlui laa tat khang bam pu, tabui tabui sw tat khang bam pu, Rengbang thu nang rana khat sin kai ta nuh mak ge, taw tang thu tat dat rui thu de, twna kapui ta nzianmei ram phut phutna luna sa the. Khoutei kapui nawna bammei rui, Tat dat mak khe, twna khwan zengna sa the. Kumna Twnngai Chungc rui ni kapui lungning sa daiclou datna, Lungc gay riu, gay dat nuang kani de, aniw nai e, ai nai e, twna sa the. Kumna ntaw thu mi tuang zingbangc tei zing key the. Khatni mansei baihbaihmei guay, tarai guang bammei guay ni kakai kakai han dat kanmei ni azuh nai the. Tiki Twnngai Chungc thu nawna bammei kapui deng khou tei zip bam du the. Kumna mi tuang zingbangc zip chung khou tei Twnngai Chungc rui kasi ni e twna kaima tin thu tei pat dingna kasi the. Kasi luaina kamei Rengbang biak thangc tin gui guina tin key tiki, ramh khwan akhat, thingdow bammei khwan kummei akhat chu khwan the. Kum e tiki Twnngai Chungc rui thu ramh khat sini ninglou thuai makna khatni ping tuang rou tuang nai thuai makna han gut datna mansei baihmei khat kanei zip bammei deng khou tei kamei ni zip key dat the. Kumna ntaw thu tingmik kanei kathumh tat kan the tiki, nawmei pui tei thu gaymei pat puni ni tu tiki gaymei patmei phaan su katin tin thau khwan the. Mi ganv khou tei nawna bammei pui kaganv tei thu, gin thu twmei thu, tai siangbeng thu tabui tabui kang phungcna zuanc tat khang tat thei kanmei tang khwan e. Mi ganv khou tei gin tatmei twmei hei, zeng e khat zeng e neina tuang zeng tat hap mak bam khwan e, tiki zeng panguh rav nganvmei, hap mak e thei hapta khat duai kum tatmei hei kacha swna bam khwan e. Khatni kaniw rui tat tangc lana, tabui tabui kang zuanc rap rap bammei bam hei, tai siangbeng twna sana bammei bam hei, ntaw aniw rui thaynana bammei Bishnupur District khou tei khwan e. Kumna Pungsanmei kailuangc khou rui Bishnupur District phauh hei tabui tabui puatchei phungc lana, phay rui tat gang tangc lana khatni phay rui han kei dat tangc twna bammei ganv khwan e. Kumna ntaw thu naw bammei pui tei ni gaymei pat puni ni twna khwan bam tiki, gaymei patmei phaan chu katin tin thau rapmei ganv khou thu, kailuangmei maansei guay ni kaniw lung gei khit khit thau khwan the. Khatni kaniw lung geymei na hamh makna kaniw lungning khou ping rauh rihmei azuh ni nai thau khwan the. Kumna ramsw bammei pui tei thu, tingmik khat gut khit khit, lat kachu daw mak khit khit, karamsw tei hian gut khit khitna bam khwan e. Kum timei thu nawmei kaikhunc khou tei maansei khat kanei guang hap dana, katina maansei guang geimeina bam dat khwan e. Twmei thu gaanvmei, pumtan maimei, khat kanei ni guang haplou dana, nawmei kai ta ti hei mik rak duangna khatni simrui sw duangna bam dat khwan e. Zing keyna zip nimei ganv khou kaniw ni maansei ganv padeih ganv punguh thu kariu de tiki, kaniw pang khou rui lengmei twmei thu lengtin biak thangc zip khang khat sini bauh mak bam khwan e. Kaniw meic guayna ping ngam rap rapna bam khwan e. Kumna maansei baihmei guay rui lengmei biak zip khang twmei hei kung hak kumna ping ngamna bam rap rap timei thu, twngai chungc rui zip rap rap bam khwan e. Kumna mi nungc zingbangc kahak tei ni kaniw cham khat khat khou thow rui lengmei zip khang cho twna than kari rina sa bam khwan e. Kumna maansei kasek rui pingna lengmei biak zip zi e twna maansei hu khou sa khang thu meic zak dat dat twna, ai thu lengmei biak zip zi tuang hamh mak ge tiki, zip thay makna chang de twna sa. Kasek rui achai bungc twngai chungc zip khang the twna sa. Twngai chungc khang suangc ganv thauhmei guay rui akaina twngai chungc zip khang the twna sa. Kumna kaniw cham kaphian bam khou twngai chungc rui, kumna dui nangniw mo, gaanvmei hamh mak kumna, hei di ramh ping bam tho, lengmei zip khang kiu adih kungmei tuangna cho twna sa the. Khatni nangniw zip zi e thei ai zip puni twna kalungning daina sa the. Kumna twngai chungc rui khwan ranv maina sa timei thu maansei baihmei guay ni rip rim ngam the. Mi ganv khou tei sa kan kumcna, kailuangc khou kailek kasing gay mak timei thu, kailek pum maansei akhat akhat tarai guang bam sini maansei gaanv ruh tang mak bam khwan e. Kalam thu mi ganv khou tei kailek ruhna kanei ruhna kathumh dawna bam khwan e. Khatni gaanvmei guay bam sini kapumtan maimei na simrui sw thaymei langna twna guang bam khwan e. Kumna mi tuang zingbangc tei ramswna nawna bam bammei pui tei ni kakhwan gei khit khitna kalangna ninmei hei hian khit khit thau bam khwan e. Khatni karam nin hei kakhwan kazat kazat khou patna nin thau khwan the. Kum timei thu, zipna bammei kaniw pang khou rui maansei kasek thu, nin bammei khwan ta ping tw rui san, thau kumhmei rui kasi bani thau tw rui san twna pingmei hei kaniw pang khou kanganv tangcna bam khwan e. Khatni kakai kakai han datna zip tat kanmei rui sini gay puni di the ni kum chuni twna ningthaumei sini nai khwan the. Tiki kaniw rui kakai kakai han dat khang ni zingbangc zip chung di tha, han dat khang kiu ping chui chui, twngai chungc kazauh makna han dat khang thu ngam dat mak, twna kaniw kapeng pat nimei kakai kakai han nimei azuh nai sini khengna bam khwan e. Mi ganv khou tei twngai chungc rui kapouh khou twmei thu kakhang suangc ganvthauhmei akhat khou kumna sa khwan e. Thau o, anei gut zauc tat kho, naw bammei pui khwan hei asei kanin simei bam kum e, kumna taram chu gut zauclou kho twna sa the. Khoutei ganvthauh akhat tei rui daw the, hei a, ramsuhmei thu kumna kadak kadak thu nin ni ding tiki, ramh thu sw thuai bam tuang khou lak e da twna daw the. Khoutei twngai chungc rui, kum bam sini asei ram nin hei baihmei kum chang de, kanin simei kum chang de, ai zek ni nei zek ni thumh the zipmei, kum e tiki mei ram nin khwan hei ai kat sin chu zat zat mak ge, takumh bam tina cho gut zauclou kho twna ganvthauhpu akhat khoutei sa dat the. Khoutei ganvthauhpu akhat rui, nang rana sin gut zauc thu nang ni gut nuh ding e twna sa the. Khoutei twngai chungc rui, tina khwan ranvmei datna, nangniw ramping hei kumhmei ramping dui, twna sa dat the. Khoutei ganvthauhpu akhat tei rui ni gay the, kum e thei gut zauc tat di kho, meicswm la thu twna sa the. Kumna ntaw thu kanei tei nawna kalangna nin bammei pui dang thu tei gut tat khang twna, twngai chungc rui meicswm tei la twna, kanei lang khoutei ruina kalungc thau the. Mi ganv khou tei ninna kalangna bammei khwan tei ni chunau khit khit keyna thek khit khit tat khwan the. Mi ganv khou tei ganvthauhpu akhat tei rui twngai chungc khou kumna sa the, Achung, anei gutzauh khang twna kalung thau tiki khwan ni chunau khit khit tat kan thi cho, twna sa the. Kum bam sini twngai chungc rui ramh khat dat kum de asei khwan hei kabu sini tat lana bu the ni gutzauh khou twna sana tat gut the. Meic guayna asei tuang Ruangmei Real Horror Story Theih Tarou Nkhwanmei Pary episode 1 hei mi khou ruina luailou the. Meic guayna rui kingsuina kinglou dat bammei khang ta ni mpeyna daina thuanc kumei ndauh e. Kanei rui tat gut tangc lana zauhmei ganv khou tabui kum si pat kan cho twmei tei thu episode 2 pat datmei ganv khou rui meic guayna thei chamlou dat di kho twmei hei kariatloumei tuang the. Asei khang swna thu meic guayna kingsuina kinglou bammei khang ta ni daina thuanc ku the, khatni meic guayna ta ni manggay kadi e.